एक मजाकिया नणंद बाई आया अपने पीयर। पीयर आया ने जैसे जैसे होना है, बैग रख्यो स्पीड थी, ने भाभी सा से मिलने गया। भाभी सा से मिलने गया ने नणंद बाई ने आता देख, भाभी सा, "ओ भाई, मारा नणंद बाई आया है।" ने भाभी सा नणंद बाई के मेरे मिलने गया। तो नणंद बाई आताज खेमे आँखा काढ़ी ने बोल्या के, "कायो भाभी सा, तम मारा भाई साब से क्यों लड़्या काल?" नणंद जी की अतरीक बात भाभी सा सुनी, ने भाभी सा बोल्या के, "कायो नणंद बाई, अतरा उन्ना काती वई रया, कायो? थोड़ा ठंडा भी हो जाओ, चाय पी लो, पानी पी लो, जिना बाद जो बोलना है बोल दियो। और हाँ, इतरी बात तमार कने कियो? के दोई महीने का लड़िया, हमार दोई महीने का लड़िया देख, महीने ऊपर हो गया।" भाभी सा की बात नणंद बाई ये सुनी, ने नणंद बाई बोलिया भाभी सा ने कि, "ओ भाभी सा, अतरा झूठ क्यों बोलो हो यो? डेली का डेली मारा भाई साब से लड़ो तो हो, तम ने झूठ बोली रिया हो।" भाभी सा बोल्या कि, "या बात तमारे कने कीदी?" कि, "हमारा भाई साब कीदी।" "लो, मराया भाई साब ने।" अतरा ही भाभी सा आवाज लगाई, "सुनो हो यो, थोड़ा बाने आओ तो, तमारी बेन्या बाई आया है।" बेन्या बाई को सुनी हुई ने भाई साब तो दौड़ी ने चल्या आया। आताज खेमे बोले, "क्या है बेन्या बाई?" के, "तमारे सामनेज ऊबा, पण मारी बात सुन लो। तम इना बेन्या बाई ने काई बोल्या?" के, "काई बोल्यो?" के, "मु तमार से रोज के रोज लड़ूं? कदी लड़ियो मु तमार से? एक महीनो वई गयो लड़्या ने। तो किने कियो या बात?" के, "तमारी बेन्या बाई कई रिया।" "अरे मारी बेन, मु काले फोन करियो, मु मजाक करी रियो तो वो।" आई भी नणंद बाई भी दांत काढ़ी ने बोल्या, "मु भाई सा मजाक करी री थी, भाभी सा मजाक करी री थी तमार से, हाँ, तमारो मन लई री थी।" तो दादा, यो थो नणंद भाभी नो प्रेम। देखी लो नी इनानो प्रेम, ऐसो प्रेम आपणे भी राखजो हो। ऐसो नी वे के थम तो खार किस्सो करवा लागी जाओ, चुगली करवा लागी जाओ, लड़ाई झगड़ो करवा लागी जाओ। काई नी मिलेगा अणी जिंदगी में, कणा कई तरह जाया अणी जिंदगी में। फाचा नी आणा है तो हाउ रही लो, हाउ रेवा थी मत चूको। हाउ बोल बोलोगा तो हाउ बाजोगा, बुरा बोल बोलोगा तो बुरा बाजोगा। दादा, केस्तर काई वीडियो लग्यो है? वीडियो अगर अच्छो लग्यो हो तो कमेंट जरूर करजो, वीडियो शेयर, चैनल सब्सक्राइब जरूर करजो दादा, बेल आइकन की घंटी जरूर दबाजो दादा। राम राम, मिलांगा आपने अगला वीडियो में। धनाधन।